Also, mir hän jetzt alles schun gsehne. Rheihesse, dann do Baden un Karlsruh, Frankreich un sogar Saarland. Was fehlt uns dann noch? Also, iwwerall war es schee, awwer ich hab gheert, am allerscheenste wär es in de Palz. Do, geh mer in die Palz. Ja, awwer was is dann so schee in de Palz? Ah, ich hab gheert, gar kee Ahnung. Iwwerall is schee. De Tiger un de Bär sachen, es wär ach schee in Panama. Was witt denn du ach in Panama? Nix, am scheenste is halt dehääm. Mir hän halt berühmte Leit, de Fritz Walter, de Trump. De Trump? Halt dei Gosch! Ludwigshafe, Anilin un de FCK. Na ja, des sin jetzt halt net grad die beschte Beispiele. Olé, rot-weiß, so laaft die Gschicht. Die Palz hot jo so viel gar net. Unmägliches do un dort. Ich frooch eich, was hän die dann noch? Außer Wei. Noch viel, viel mehr Wei. Ja, Spätles, Ausles, Schollewei. Des reicht noch, genauer brauche mer's net. Ich frooch eich, was hän die noch außer Wei? De beschte Wei. Hä? De beschte Wei? Jo, alla, des hän se, des is wohr. Un die Weifeschte. Oh ja, die Weifeschte. Jeseskind, die trinke un feiere. Jo, hopp, alla gut, de beschte Wei un die scheenste Weifeschte un feiere kinne se. De scheenste Dialekt. In ja, die Pälzer Mundart, abartig, un natierlich do dezu die Pälzer Lieder. Awwer außer Wei, Weifeschte, die Sproch un Lieder. Wingert, Wald, die Weistroß, Bärche un Burche. Jo, vergess dei Redd net. De Rhei, Rhei, Wei, Dom. Jo, un noch die Elwetrittsche, awwer die gibt's jo gar net. Ei, 's Esse? Hoho, en schiefe Sack un Saumache. Oh ja, Dampnudle, Lewwerworscht un was se abauen, Spargele, Grumbeere, Gemies un Wei. Also gut, newe em Wei, de Weifeschte, de Sproch, de Weistroß, Bärche, Burche, Wingert, Wald, de Sehenswürdigkeite, de Pälzer Gemütlichkeit, Schoppeglas, des dumm Gebabbel, des ganze annere Gschwäddels. Was is so schee an de Palz? De Scholle trinke. Ach, Scholle, verdammt!